Balega bansanya, ine o Kiankenge Kebambana Dieudonné. Lelo tukile na mutamba wito mu Mungwelele. Samba mutamba. Samba. Misago e? Misoga. Izina liobe nazi? Izina diane Aziza Mingalangala. Nasambiza Balega bansanya, ine mutamba wino Aziza Mingalangala. Mutamba wito Aziza Mingalangala, ugwe ukwikalaga kuni e? Nikile ko Kinshasa. Kansi mutamba wito Aziza, ukutonda kubola kekeze ku bana bansanya baba Balega? Beswe bana ba Balega, tatusige Kilega. Busoga, beswe bana ba Balega, tatusige Kilega. Tondo, kekeze ki ukutonda kubola ku Balega bansanya? Tukile muntu mozi. Tukile muntu mozi. Muntu mozi ubuni e? Eme, i Mulega muntu mozi. Nu ku bakulu ba Balega wasambizia nazi e? Nasambiza Emai Kakulwangamba. Busoga, mutamba wito asambizia Emai Kakulwangamba, ntenzi za Balega. Samba, nasambiza Balega bansanya. Busoga, nu beswe twakusima mutamba wito Aziza Mingalangala, twakusambizia busoga. Koko wa mubuto.